پولس به شهرٚ دربه بمو، بزین بمو لستره. اویه ایتأ ایماندار تیموتائوس نام زندگی کودی کی اونی مار ایتأ بانویٚ یهودی ایماندار ولی اونی پئر یونانی بو. ایماندارأنٚ شهرٚ لستره و قونیه جٚه اون به خوبی و نیکی یاد کودیدی. پولس خوأستی اونَ خو امرأ سفر ببره. پس به احترامٚ یهودیأنی کی او منطقه میأن زندگی کودیدی، اول تیموتائوسَ ختنه بوکوده، چون همه دأنستیدی کی اونی پئر یونانییه. اوشأن هوطو کی جٚه شهری به شهرٚ دیگر شوییدی، تصمیماتی کی رسولأنٚ مسیح و کلیسا مشایخ اورشلیمٚ دورون بیگیفته‌بید، مردومأنٚ ره اعلام کودیدی تا ایطاعت بوکونید. پس کلیسایأنٚ اعضا در ایمانٚ مسیح رشد کودیدی و روز به روز ایماندارأنی تازه به اوشأن ایضافه بوستی. پس پولس و اونی همرأهأن جٚه منطقه‌یٚ فریجیه و غلاطیه رد بوستیدی، چون دِ روح‌القدس اوشأنَ قدغن بوکوده‌بو کی آسیا میأن خودا کلامَ موعظه نوکونید. پس به نزدیکییٚ ایالتٚ میسیه فأرسه‌ییدی. تلاش بوکودیدی کی بیشید بیتینیه، ولی روح‌القدس اوشأنَ ایجازه فنده. هنٚ وسی میسیه جا بوگوذشتیدی و بوشوییدی شهرٚ بندرییٚ تروآس. شب پولس رویا میأن ایتأ مقدونی مردأکَ دینه کی به پا ایسه و اونَ ایلتماس کونه: بیا مقدونیه، امره کومک بوکون. وختی پولس ا رویایَ بیده، فوری امأن آماده بوستیم و راه دکفتیم بیشیم مقدونیه، چونکی بفهمستیم خودا امره دوخوأده کی اوشأنَ بشارت بدیم. بزین شهرٚ بندرییٚ تروآسٚ جا کشتی امرأ یک‌راست به جزیره‌یٚ ساموتراکی بوشوییم و فردایٚ روز به شهرٚ بندرییٚ نیاپولیس فأرسه‌ییم. جٚه اویه راهییٚ فیلیپی بوبوستیم کی مستعمره‌یٚ روم و ایتأ جٚه شهرأنٚ عمده‌یٚ بخشٚ مقدونیه بو. چند روزی او شهرٚ میأن بیسه‌ییم. شباتٚ روزٚ ره شهرٚ جا بیرون بوشوییم، فأرسه‌ییم هو روخانٚ کناری کی فکر کودیمی یهودیأن دوعا کودنٚ وسی اموییدی. اویه بینیشتیم و زنأکأنی کی اویه جمع بوسته‌بید جٚه خوداوندٚ کلام اوشأنٚ ره گب بزه‌ییم. اوشأنٚ میأن ای زنی خوداپرست ایسه‌بو، لیدیه نام، کی شهرٚ تیاترا شین بو و پارچه‌یأنٚ ارغوان فروختی. اون امی گبأنَ گوش دیی و خوداوند اونی قلبَ وازَ کوده تا پولسٚ پیغامَ قوبیل بوکونه. وختی اون خو خانواده امرأ غسلٚ تعمید بیگیفته، خوأهش بوکوده بوگفته: اگه اطمینان دأریدی کی من به خوداوند عیسایٚ مسیح ایمأن بأوردم، پس بأیید و می خانه میأن بیسید. سرٚ آخر امأن اونی خوأسته‌یَ قوبیل بوکودیم. ایتأ روز کی شوئون دیبیم روخانٚ کنار کی محلٚ دوعا کودن بو، ایتأ کنیزَ بیده‌ییم کی اسیرٚ روحٚ ناپاک بو و طالع‌بینی امرأ خو اربابأنَ سودٚ فراوانی فأرسأنه‌یی. اون امأن و پولسٚ دونبالٚ سر راه دکفتی و فریاد زه‌یی: ا مردأکأن خادمأنٚ خودایٚ متعال ایسیدی و شمره نجاتٚ رأیَ موعظه کونیدی. اون همه‌تأ روز ا کارَ کودی. سرٚ آخر پولس دِ صبر نوکوده، وأگردسته بوگفته: ای روح، به عیسایٚ مسیحٚ نام ترَ فرمأن دهم کی جٚه اون بیرون بأیی. درجه روح اونی جا خارجَ بوسته. او کنیزٚ اربابأن چون بیده‌ییدی کی ا کارٚ امرأ اوشأنٚ اومیدٚ پول به دس آوردن باطیل بوسته، پولس و سیلاسَ بیگیفتیدی و فأکش فأکشٚ امرأ ببردیدی میدانٚ شهر و تحویلٚ دادگاه بدییدی تا محاکمه بیبید. بزین اوشأنَ قاضیأنٚ ورجه بأوردیدی و بوگفتید: ا مردأکأن یهودی ایسید و امی شهرَ به آشوب فأکشه‌یید. اوشأن رسم و رسومیَ تبلیغ کونیدی کی امأن رومیأنٚ ره غیرقابلٚ قوبوله. مردومم اوشأنٚ امرأ همدس بوبوستیدی. قاضیأنم فرمأن بدییدی کی اوشأنٚ لباسأنَ بکنید و پولس و سیلاسَ چوبٚ امرأ بزنید. وختی پولس و سیلاسَ بزه‌ییدی، زندانٚ میأن تأوده‌ییدی و زندانبانَ دستور بدییدی خب مراقب ببه. زندانبانم چون اَتو دستور بیگیفته، اوشأنَ ایتأ سلولٚ میأن تأوده و اوشأنٚ پایَ ایتأ پیله کونده سر دوسته کی نتأنید فرار بوکونید. نزدیکٚ نیصفٚ شب بو کی پولس و سیلاس دوعاکونأن و سرودخوأنأن خودایَ ستایش کودید و زندانیأنٚ دیگرم گوش دئن دیبید کی ایدفعه‌یی ایتأ پیله زیمین‌لرزه بمو. زندانٚ تومامٚ ساختمان به لرزه دکفته و او لحظه زندانٚ درأن وازَ بوسته و زنجیرأنم جٚه همه‌تأنٚ دس بیجیر بکفته. رئیسٚ زندان بیدار بوسته و بیده زندانٚ درأن بازه. شمشیر فکشه تا خوره بوکوشه، چون فکر کودی کی زندانیأن فرار بوکودید. ولی پولس فریاد بزه و بوگفته: ترَ زخم و زیلی نوکون، امأن همه‌تأن ایه ایسه‌ییم. رئیسٚ زندان دستور بده مشعل بأورید و سراسیمه بوشو زندانٚ دورون. ترسأن و لرزأن پولس و سیلاسٚ پا جیر بکفته. اوشأنَ بأورده بیرون و وورسه: ای بزرگوارأن، چی وأ بوکونم کی نجات پیدا بوکونم؟ اوشأن جواب بدییدی: به خوداوند عیسایٚ مسیح ایمأن بأور کی تو و تی خانواده نجات پیدا کونیدی. بزین خوداوندٚ کلامَ اونٚ ره و تومامٚ اونٚ اهلٚ خانه ره موعظه بوکودیدی. رئیسٚ زندان فوراً اوشأنٚ زخمأنَ بوشوسته و خودش و تومامٚ اونٚ خانواده تعمید بیگیفتیدی. پولس و سیلاسَ خو خانه میأن ببرده و سفره تأوده. اون و تومامٚ اونی خانواده به خودا ایمأن أوردنٚ وسی خیلی خوشحال بید. وختی روز بوبوسته، قاضیأن مأمورأنیَ اوسه کودیدی زندانبانٚ ورجه و بوگفتیدی: او مردأکأنَ آزادَ کون. زندانبان پولسَ جٚه ا پیغام واخوَر کوده و بوگفته: قاضیأن دستور بدییدی کی شمره آزادَ کونیم. پس بأیید بیرون و به سلامتی بیشید. ولی پولس وأگردسته اوشأنَ بوگفته: شمأن امره کی رومی ایسیم، بی محاکمه همه کسٚ ورجه شلاق بزه‌ییدی و زندانی بوکودید. هسه امره مخفیأنه آزادَ کودن دریدی؟ ا کارَ نوکونیمی. هسه خودشأن بأیید و امره جٚه ایه بیرون بأورید. مأمورأن قاضیأنَ بوگفتید و اوشأن چون بیشنوستیدی کی پولس و سیلاس رومی ایسیدی، بترسه‌ییدی و بموییدی اوشأنٚ جا عذرخوأیی بوکودید و تا زندانٚ بیرون بدرقه بوکودید و اوشأنٚ جا بخوأستیدی کی شهرَ ترکَ کونید. پولس و سیلاس زندانَ ترکَ کودید و بوشوییدی لیدیه خانه و اویه ایماندارأنَ دیلگرمی بدییدی. بزین جٚه اویه بوشویید.